พิธีรดน้ำดำหัวนะเจ้า สมาคารวะผู้อาวุโสของชมรมบัวบานอนุบาลเจียงใหม่เจ้า ครูบำนาญนะเจ้า มาดูบรรยากาศกั๋น ต๋อนนี้ท่านพระครูเจ้าก็ก๋ำลังผูกข้อมืออยู่เจ้า กล้องอยู่ทางนี้ อ่ะ ได้แล้วครับ จะพบกันนี่แม่ เอามาแม่ มาแม่ เอากล้องเอาไหม ได้แล้วเจ้า ได้แล้วเจ้า ได้แล้วค่ะ มีอะหยังจะฝากสักหน่อยก่อเจ้า จะเอาจิ๊นมาหื้อรักเนี่ยนะ เจ้า ก็แสดงว่าสมบูรณ์พูนสุขนะเจ้าเนาะ สมบูรณ์พูนสุขเจ้า เจ้า เปิ้นนับ ประเดี๋ยวเปิ้นเป๋นน้องโบตั๋น มาดูบรรยากาศกั๋นนะเจ้า ครับ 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 ก็ติดอยู่ร้านไหนครับ ร้านไหน นี่สวมคนมาได้เจ้า เจ๊ เจ๊นี่อะหยังนะเจ๊ อันนี้เป๋นหมากจักรพรรดิ อันนี้เป๋นอะหยังก่อเจ้า อันนี้พระแรก 500 ผมจะไม่รับ อันนี้เอามาหมาก 500 เจ้า ได้สายสิญจน์ ได้สายสิญจน์ อ๋อ แล้วก็ได้ เจ้า เข็มขัด เจ้า อ๋อ แล้วก็ได้ ค่ะ กำเดียวเฮาจะมีก๋านทำบุญอุทิศส่วนกุศลหื้อแก่ครูบำนาญผู้ล่วงลับไปแล้ว หมู อันนี้ข้าหมู อันนี้ปู่จ๋านนะเจ้า อ่ะ คุณครูเจ้า กำเดียวลำดับแรกนี่เปิ้นจะอะหยังเจ้า นิมนต์ตุ๊เจ้ามานี่ อ๋อ นิมนต์ตุ๊เจ้ามา ลำดับแรกเราจะไหว้พระรับศีล แล้วก็ถวายทาน เจ้า อุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณครูโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ที่ล่วงลับไปแล้ว เจ้า ทุกท่านประมาณ 45 ท่านนะครับ อ๋อ พอหลังจากนั้นท่านก็จะปั๋นปอน แล้วก็จะประพรมน้ำมนต์เป็นเสร็จพิธีครับ เจ้า อันนี้คือพิธีก๋านอย่างคร่าวๆ หลังจากนั้นเฮาก็จะมีกิจกรรม เป็นกิจกรรมของบัวบาน ของบัวบานเฮาเจ้าเนาะ บัวบานนี่ก็คือครูอาวุโสของโรงเรียนอนุบาลเจียงใหม่นะเจ้า แม่น ตี้เปิ้นได้เกษียณไปแล้ว เปิ้นฮ้องว่าบัวบานนะเจ้า อันนี้ท่าน ผอ.ทองหล่อ ธงชัย ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้า ท่าน ผอ.จะอู้อะหยังสักหน้อยก่อเจ้า ฮะ ก็ ปั๋นปอนหื้อลูกหื้อหลาน ดีใจที่สุดที่ได้มาเจอหมู่เดียวกันในวันนี้นะ เจ้า ขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข คิดสิ่งใดได้สมความปรารถนา มีชีวิตที่ยั่งยืนยาวนานนะ เจ้า สาธุเจ้า อันนี้ท่าน ผอ. อดีตท่าน ผอ. โรงเรียนอนุบาลเจียงใหม่เจ้า ค่ะ ท่านอาจารย์ทองหล่อ ธงชัยนะเจ้า ยังจ๋ำเปิ้นได้นะเจ้าเนาะ ค่ะ ทางนี้บ้างสิคะ อ่ะ ทางมิตรบ้าง ค่ะ มีอะหยังจะอู้สักหน้อยก่อเจ้า พี่ต้อยอู้ก่อน พี่ต้อยอู้ก่อนนะ เจ้า เจ้า พี่ๆ น้องๆ ได้มาดำหัวคุณครูผู้อันนี้ เจ้า เจ้า ม่วนอกม่วนใจ๋ ปี้ๆ ตังเพจเหรอเจ้า ดูพนักงานนี่หน่อย ไหนเจ้า อ๋อ เจ้า คือวันนี้เปิ้นนอกจากจะมาทำบุญแล้ว เปิ้นยังมาบำเพ็ญประโยชน์ตวยนะเจ้า อ๋อ ตี้บำเพ็ญประโยชน์นี่เป๋นเจ้าอะหยังเจ้า กั๋วผะเลิศ กั๋วผะเลิศเจ้า บ่หันป้าอำไพมาเมินละ เป๋นจะใดพ่องเจ้า สบายดีเจ้า สบายดีนะเจ้า สบายดีนะเจ้าเนาะ เจ้า เปิ้นยังแข็งแรงและสวยเหมือนเดิมเจ้า สวยเหมือนเดิม อ๋อ เจ้า